Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Koz pou nou, lémisyon ousa bann zartis i sa kozé avèk nou zordi. Oui, sa koz kréol, parske zordi nou na le plézir d'avoir une formation de maloya isi avèk kèlkin ke zot i koné bien dopi trè, trè, trè lontan. Li lé isi a La Rényon, i apèl ali bann dinozor, ou koné, mé in pakèt de moun konmsa isi a La Rényon, in pakèt d'artis isi, né tèlman la dopi tèlman lontan ke non sèlman la fine pran rasine isi, in, parske i gingn pi anlèv azot isi, in, i fine apèl azot dé dinozor. Néna in pakèt, in pakèt, in pakèt, in pakèt. É zot, sa zot i fé, sé ke zot i fé an sort ke i relèv la tradisyon kréol, i relèv le maloya, i relèv la shanson rényonèz. É nou na le plézir d'avoir avèk nou zordi mésyé, oui, mésyé René-Paul Eliara. Bonjour. Bonjour, koman i lé, Jean-Claude ? Lé la, i fé plézir la, zordi, èt la koté ou la. Ah oui, anou osi, i fé plézir. Koman i vien la ? Ma di tout suit, ma pa refizé, ma ni tout suit. Oui, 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 in. Ou sa, ma ni, ma ni tout sa la. Donk René-Paul, ou pa pran mal si mi di konmsa ke zot lé parèy bann dinozor. Non, non, lé bon, lé bon. Parske néna ou, na Gaby Laï-Kune, na tout bann, tout la bann la. Voilà, voilà, voilà. Sa bann vié dalon, lontan sa. Voilà, bann la dopi tèlman lontan. Ma di pran rasine osi in ti pé. Pran rasine, mé nou, bann dalon la pousièr, nou. Ah bon ? Anou, dalon marmay la kour. Konm la, na in pé i di marmay la kour, mé na in béton. La pi marmay la kour. Ah bon ? Anou té marmay la kour. Voilà. Marmay la pousièr, marmay spéfilao, prézan marine. Ouais, ouais, ouais. Marmay, kan té mazone galé, i fé mal o pié, parske sé pou sa zordi ankor. D'apré sa va lontan. D'apré sa va. Bann pagod, lé skin. Alor, René-Paul, zordi la, in, sé ki sèt formasyon ou na avèk ou zordi la ? Alor, la formasyon avèk moin, bon, sé dé, troi dalon, pi lontan, mi travay ansanm. Par égzanp, mi komans par marmay la. Oui. Sa la. Li va di talèr, li apèl Christian Charlette, mé néna in ot non, i kalay. Kalay, Kalay Anko. Li va ésplik aou talèr, in. Ah bon ? Sé in vié dalon dopi 81. Mèm avan, dopi 79. La mézon dé zèn Sin-Pièr, nou la komans ansanm. Ah bon ? Sé in vié dalon. Apré sa la, sé in dalon, pi lontan nou lé ansanm. Banna lavé le group Talon an Boi a lépok. Apré la ni avèk moin. Ouais, Maximin. Ouais. Maximin. Maximin. Ouais. Apré Freddy, bin, sé in marmay, in vié konèt, in zèn marmay sa. Sé in zèn sa la. Ah bon ? La li komans la. Le pli zèn néna dan le group, ali mèm. Non, mé la mi done lodi a la pousièr la. Ah bon ? Ah, moin, koman done lodi a la pousièr, lodi a boulé la. Dakor. Freddy, marmay té ansint. Ouais, ouais. Mé apré, lot koté laba, la dam, madam an blan la. Sa sé la shantèz, i shant avèk moin. Ah bon ? I shant avèk nou dan le group. Dakor. Èl sé Chantal, mé solman èl lavé in group avan, in, té shant maloya avan. Ouais, ouais. Èl osi konpozisyon, èl i fé, èl i konpoz son bann zafèr. Mé talèr, mi kroi, èl va di aou plis, in. É li va shant in morso osi talèr pou nou. Li va shant in morso pou, parske la, ou koné, la, konm li lé la, li fé pa tro, tro li la. La ousa li lé la. Kan li sort, sé in gayar, mé ou konpran koi konmsa la. Son traka fine arivé la. Ay, ay, ay. Li fé la formasyon la. Voilà, moin na la formasyon, René-Paul Eliara, maloya. Maloya, ouais. Avèk éspri maloya, mon garson. Éspri maloya. Mé mon bann dalon, bann la la, sé parske mi zoué avèk zot tazantan. Banna néna in ot group, sé kèlkin, in group apèl Lambéli. In group i apèl Lambéli. Non, le group i apèl Lambéli, le group i apèl Joël Lamoli. Oui, oui. Dé foi mi done in koudmin tazantan. Mé kan ma bezoin banna, banna i vien avèk moin. Ansuit, moin néna in ot group i apèl Kabalèr. Oui. Kabalèr, sé in formasyon lorkès. Sétadir, o débi, banna té doi ni akonpagn amoin solman sir sèn, mon konpozisyon, René-Paul, shantèr. Mé an fin de kont, konm moin té mizisyen lorkès dé zané, zané, nou la fé in formasyon, zistoman, i apèl Kabalèr, nou fé variété. Ouais. É kan ou fé variété la, sétadir ke tout le moun i regard anou la, zordi, la, néna linprésion de kroir ke ou fé rienk maloya, mé ou fé pa rienk maloya, ou ? Non. Ma fé bonpé zafèr, moin. Jean-Claude. Sé pa sa, tout le moun i di amoin René-Paul. Ah, zot i gingn pa idantifié amoin. Parske zot i koné amoin maloya, kabaré, group Kaloupilé. Kréoli. Oui, voilà, nou la bien koni group Kaloupilé, oui. Voilà, tout sa la, moin la fé, moin la fé pakèt sa. Zot i antann, in, Kaloupilé, Kat Épis, lavé Koton Mili osi, in, lavé Koton Mili, ouais. Apré, atann, la ou, in ot zafèr. Mon ami, le group 81, koman i apèl ? Masalé. Masalé. Ah, bon. 81. Ouais, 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 Masalé. Non, bin, moin mi fé in pé tout, moin. Dopi lontan sa. Donk, mi vé dir, bin, la, mon group zordi, Kabalèr, sé bann vié mizisyen lorkès bal. Banna la di René-Paul, anou fé in afèr ansanm. I fé ke la nou fé in afèr ansanm, bin, apèl Kabalèr, épi la group maloya a koté. Mi vé dir, fransman, moin sé marmay, mi rès touzour dan mon domèn konm mi lé. Dopi kan ma komansé, konm mi di, mi rès touzour parèy. Mi rès dan mon domèn. Konpran ? Kan mi di variété, atansyon, kan mi sa shant, bann zafèr sé slow la, non, in. Pa slow. Variété, sé antiyé, séga, in pé tout mélanzé. In ti pé tout. Parske lorkès bal té fé tout, in. Ouais, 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 ouais. Mé sé vré ke dopi ke moin, mi té in pé pli jenn, ma koni aou, ma koni aou dan maloya. Mèm moin, in. Sa na lontan, sa. Na lontan. Aou, domoun Sint-Sizane osi, ou la koni, in. Moin té Sint-Sizane, an 76. Ouais, ouais. Oui, oui, oui. Lorkès Tropik. Voilà. Voilà, li sort Sint-Sizane 75, sé la ma koni aou. Voilà. La ma zoué lorkès Tropik. Mé si mi sit pa tout le non lorkès, na tro. Na tro. É si mi di in moun, tout salon bal La Rényon, mi koné. Parske nou la koté avèk tout sa, nou. Sé pou sa mi di, o, lé zan, zot i koné amoin. Sé pou sa, partou, mi pa di, o, té René-Paul, ou pa. Dé foi, i fé plézir. Lé zan i rokoné, o, di, té René-Paul, la fé dans nou, dan bal la. Sa Maria Dolores, sa. Sa gran fanm, gadyan, solman lontan, di pa gadyan, mé Ouais, lontan, lontan té pa sansiré, konm la lé in pé sansiré, hein, donk sé pou sa. Sa, alor, sé, René Paul, ko-, sé quarante-cinq tours, ouais, ouais, soixante-seize. Ouais. Ke, ko-, ko-, konbien d'album, konbien quarante-cinq tours, konbien trente-trois tours, hein, antretan, ou la fé ? Non. Moin la fé quarante-cinq tours. Fé quarante-cinq tours. Nou té, nou té fé quarante-cinq tours, lé ti, lé pli piti, hein, lé trente-trois tours, lé pli gro, hein. Pli gro, pli gro. Non, parske demoun i rogard anou la, la, i, i koné pa tro, parske la, la, nou na pli de vingt an de sa, nou, hein. Voilà. Quarante-cinq tours. Et, et, et après, ah, lontan, ah, té di quarante-cinq tours. Mhm. Nana té di vinil. Oui. Mé tout sa, pi, pi quarante-cinq tours. Ouais, ouais. Ou konpran, moin la fé quarante-cinq tours. Promié quarante-cinq tours, moin la fé an soixante-seize, l'orchestre Tropique. Ouais, ouais. Voilà. É apré, moin la fé kasèt, bonpé. Bonpé kasèt. Moin la fé omoin kat kasèt. Donk, apré, ou la koni le tan kasèt, mé kasèt la pa dir bonpé, non, pa dir lontan, hein. Non, la pa dir lontan, la pa dir lontan. Apré, la ariv, la, apré, la ariv le CD. Le CD, ouais, ouais. CD, voilà, sa, mé mana, oh la la, mé si mi di, oh, nana, nana. Nana, nana. Maman, nana. Le nonb de morso ou néna, gingn pi konté. Ah, si. Hein ? Si, nana. Gingn pi konté. Sétadir, moin, otan konpozitèr, hein, mi yèm konpozé é osi mi yèm doné. Ah ouais. Mi yèm doné, lé jan i vé shanté, bin, i shant mon bann konpozisyon, mi donn ali, moin. Mm. Konpran ? Mé mi yèm bien. Ouais, ouais. Mi yèm sak, sak mi fé. Hein. Épi mi yèm bien banna antour amoin, tout sa la. Voilà, ba, mé sé pou sa, mi alé oir in ti kou Chantal, la, la, pou koz in ti pé avèk li, parske Chantal, ou koné René Paul dopi pa mal de tan osi, alor. Parske pou shanté avèk li, la, hein, fo néna kouraz, hein. Oui. Parske sa, sé in menèr d'om, in menèr de fanm, in menèr d'orkès, tout li, hein. Non, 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 ou té pa mal di la, pa menèr de fanm. Ou té, non, non, mé dan, dan in orkès, na dé zom, na dé fanm. Ah, si mi di, mé sé in menèr d'om. Oui, la fason ou di la. Ou di amoin konmsa, sa, mé Chantal, té la, sé in madam, koman i fé ? Sa, té gard anou, ba, li, kan i di menèr, fo di bien, menèr dan le group. Mé sa mèm, menèr dan le group. Voilà, OK, li la pèr, li la pèr, li la pèr. Ah, non, ou la vé mèt bèf sa bouk, mé i fé pa gingn tout sa la. La pi sa, konm la, la pi sa, la pi sa. Oui. Alor, Chantal, euh, René Paul, li lé kan mèm asé dir, li, parske défoi, Carla, ma vi sort in ti pé an lantrènman, la, parske in instan, sa va zoué in morso pou nou. É li lé kan mèm asé réglo dan la mizik, hein, parske li koné sa bien, hein. Li té fasil de zoué avèk li ? Non, pa fasil, sé sa. Ou la vi fasil, tèlman. Non. Hein ? Euh, fasil, pa, konm li di, lontan, li té pli dir. Ah, lontan, li té pli dir. Oui. Mintnan, li la adousi. Li lé ankor in pé dir, hein. Ouais. Mé li la adousi. Ouais. Li lé moin dir k'avan. Ah bon ? Si. Lé pa tro dir, mé sa va. Sa va, sa va, sa va, sa va. Konpran. É le bann morso, i paré ke ou ékri le bann morso ou mèm osi, hein ? Oui, mi konpoz mon bann morso. Ouais, ouais. La shanson nou la shanté talèr, sé, an fin de kont, moin lavé shant, euh, sèt shanson, sé pou, euh, mon, mon té, kan lavé marié an deux mille onze. Ouais. Moin lavé ékri avan. Mhm. É konm moin lavé dé sèr, moin na dé sèr an Frans, banna la pa gingn ni o maryaz. Fé ke nou la prépar azot pou, euh, shant la shanson a distans. Ah bon, dakor. É fé ke le zour le maryaz, banna la shanté avèk moin. Ah, dakor. Voilà. Mé lé gayar konmsa, alor, oui, lé gayar. An fin de kont, pou, hein, omoin sé, koman dir sa, mèm si banna lé loin, mm, sé pou sa la shanson, mèm si moin lé loin, momon, ah, ah, mi pans aou, momon. Dakor, alor, OK. Voilà. É, é rienk maloya mèm, toultan, oubien ou shant in ti pé ot shoz osi ? Ben, ben la, mi fé in ti pé séga avèk, euh, René Paul. Ah bon ? Konpozisyon, sé lé variété. Ouais, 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 ouais. É, euh, maloya. Mm. Mé avan, moin lavé in group, euh, sir la Ramné Kabri. Ouais, maloya mèm ? Maloya, oui. Ouais, ouais, dakor, alor. Hein. Mé mintnan, René Paul, sak mi fé, sé ke moin, mi sava, mi sa lès zot shant in morso, é sé Chantal sa shant le morso, i apèl, euh, Momon. Momon ? Oui. Ben, lé bon. Alé, ben, nou sava alor. Richard, lé pré, lé parti. Momon, ou la donn amoin la moitié ton kèr. Momon, ou la donn amoin la vi. Momon, ou la donn amoin la moitié ton kèr. Momon, ou la donn amoin la vi. Momon, ou la donn amoin la moitié ton kèr, ou la donn amoin la vi, ou la donn amoin léspoir, ou la donn amoin la vi, ou la donn amoin léspoir. Momon, ou la donn amoin la moitié ton kèr, ou la donn amoin la vi, ou la donn amoin léspoir, ou la donn amoin la vi, ou la donn amoin léspoir. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi, momon. Mèm dan la zoi, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi, momon. Donn amoin lespoir, ou la donn amoin la vi, ou la donn amoin lespoir. Mèm dan la joi, momon, mi pans a toi, momon. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la joi, momon, mi pans a toi, momon. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la joi, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la joi, momon, mi pans a toi gaté. Momon, ou la donn amoin la moitié ton kèr. Momon, ou la donn amoin la vi. Momon, ou la donn amoin la moitié ton kèr. Momon, ou la donn amoin la vi. Momon, ou la donn amoin la moitié ton kèr. Ou la donn amoin la vi. Ou la donn amoin lespoir. Ou la donn amoin la vi. Ou la donn amoin lespoir. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi, momon. Mèm dan la joi, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi, momon. Mèm dan la joi, momon, mi pans a toi gaté. Mèm dan la tristès, momon, mi pans a toi, momon. Mèm dan la joi, momon, mi pans a toi gaté. Mèm si moin lé loin, momon, mi pans a toi, momon. Mèm si moin lé loin, momon, mi pans a toi gaté. Mèm si moin lé loin, momon, mi pans a toi, momon. Mèm si moin lé loin, momon, mi pans a toi gaté. Ében, nou rovoila apré se morso Momon, in. É bin, dé morso konmsa, ou na ankor dot, non ? Oui, na ankor dot. Néna dé, troi, néna dé, troi. Dé, troi. Moin la fé in shanson su moin mèm. Oui. An fin de kont, moin lé né dan le shomin. Dan in voitir. Ou lé né dan in voitir ? Moin lé né dan loto. Tèr Sint, abit Gran Boi. É bin, fé ke moin lé né a koté la Kroi Zibilé, Tèr Sint. É moin la fé in shanson dsi la osi, mé pankor fé la shanson la. Ah bon ? Pankor trouv le tempo, sa sé vré, nou la pa trouv le tempo. Bin, lé bon, alor, pou sa, vni shant isi, avèk nou. Voilà, vni shant avèk zot. Lé bon, lé bon, dakor. Apré, na ankor dot shanson ankor. Parske an fin de kont, mé shanson i parl plis de lé véki ke moin ma véki, épi sak mi voi in ti pé o zalantour. Voilà. Dakor, in. Sé dé véki. É pou linstan, i rès rienk dan le maloya, parske défoi, ou fé in ti pé dan du séga osi. Voilà, séga, sé an fin de kont dé repriz ke mi fé, voilà. Dé repriz. Dakor, alor. É bon, é apré, la, René Paul, avèk lorkès ke zot néna isi, anfin, mi apèl sa lorkès, sé in group plito la, in, kan sé dan le maloya, in. Sé plis formasion osi. In formasion, in formasion, in. Pran, mèt le mikro, Kan ou di troup, group, moin préfèr formasion. In formasion. Formasion kabalé. Voilà. É talèr ou la di amoin konmsa, ke dan zot formasion la, ou na dé dalon, in, néna Charlette, in, Christian Charlette avèk Maximin, in. Oui, oui. Banna konbien zané lékoul ? Ah, sa la, lontan mi koné sa, sa. Par kont, oui, na pé tan. Pas le mikro la. In, alor, Maximin, in ? Maximin Badin, in ? Toujour été dan le maloya mèm ? Oui, oui, in ti pé, in pé de tan, oui. In pé de tan. Épi de tan, bokou, mé la. In, dopi kèl zané, kèl ané sa ? Oh. I dat, i dat, i dat, in ? Ouais, ouais, ouais. 85, 86, par la. Ouais, é toujour dan le maloya mèm. Oui. In, la pa rès, sort in ti pé le maloya pou alé dan le séga oubien dan dot shoz. Bin, ansanm lasosiasion Lobéli, nou la, dèrnié, 2011, nou la fé in ti pé gitar dedan. Ouais, ouais. É la shanté, nou la mèt sa an éléktrik dedan. Ouais, ouais, in. Mé... É dopi tout sé zané la, ou té fé kèl instriman mèm, ou ? Bin, non, moin, avan, mi té dansèr. Té dansèr avan, alor ? Mé apré, la arèt dansé par rapor, ma fé football, la zanm té port pi, é dé problèm zéno. Ah, osi, kalité, kan ou lé shant maloya, ou dans maloya, sa fé football osi. Mé apré, té fé in pé satié, roulèr, in ti pé polivalan, in. In ti pé polivalan, in. In ti pé. Dan in formasion konmsa, tout le moun i doi gingn zoué omoin in ti pé tout zafèr, non ? Ouais. In ? Bin, i dans ankor in ti pé, mé pa tro. In. Déza pa tro lontan. Ouais, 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 in. É René Paul, nou arvien in ti kou sur le maloya la, ke zot i fé la. Sé plito in maloya tradisionèl oubien in maloya féstif, sa ? Sé koman ou pé kalifié le maloya ? Non, maloya féstif é maloya osi tradisionèl. Ouais, ouais. Moin, sé in marmay, sé vré, mi ékout in ti pé lézot group kan i zoué, in. In, in. Mi èm bien sak banna i fé. Lé tré zoli, mi trouv. Sa fé la variant in pé, ouais, ouais, o nivo son malgash, tanbor, malbar, tout. Mé moin, mi yèm bien sak banna i fé. Mé moin, pèrsonèlman, pèrsonèlman, René Paul, mi rès konm mi lé. Mi yèm sak mi fé, le maloya konmsa. La, sé le maloya tradisionèl. Vréman. Sa, maloya tradisionèl. Hein ? É an parlan de maloya tradisionèl, la, hein, ou néna in afèr la, lé zis dovan ou, hein, i briy in pé dan la télé laba, mé mi koné pa si Richard i voi ali bien. É sé in zanr, sé in zanr de satiz, sa ? Non. Alor, mi di aou tout suit, sé pa sa, mé zordi, ou a sa. In pikèr. Ou la, mal arivé, ou di amoin sa. Hein. Mi di aou konmsa, lontan, maloya la. Hein. Lavé in bob, in fèr blan, in kayanm. Ah bon ? In roulèr. É sa, lontan, bob. Fèr blan. Sa, sé le fèr blan. Mé le vré fèr blan, trouv pi. Hein. Moin la parti trouv sa in plas, néna moun la mas pou moin, moin la fé konm in zanr fèr blan. Mé si li ranplas zordi, si ou vé, zordi, di sati. Konpran ? Lontan, té di sanbrèr. Hein. Ou konpran ? Gramoun lontan té di tram sanbrèr, té in ti fèr blan. Ouais, ouais, ouais. Lontan, fèr blan, la grès. Mé pa lontan, lavé la grès koshon, apré, mèt dedan, mintnan, la pi. Fèr blan stasion, promié débi, bann ti fèr blan Total la, té plat la. Ou koné, le soir, kan moun té zoué maloya la, sé asi pasé a sèz, hein. Hein. Li asiz atèr konmsa, in nuit ou asiz. É kan fèr blan krazé, mé nou, i ral. La fine krazé, zèt, i pran lot. Ah bon ? Mé lontan, sé pou sa mi vé fé roviv sa, moin. Instrument de musique jetable, hein. Moin la réisi a Sint-André avèk mon fèr blan, banna di, kosa i sa ankor. Kan banna i ékout le son, i di, té, mé sé sa, normalman. Nout maloya, fo pa nou pèrd, parske nou pèrd, nou. Nou la tandans pèrd sak nou lavé avan. Ouais, ouais. Moin la koni sa, moin la zoué asi. Sé pou sa mi ramèn in pé sa ladan. Hein, hein, dakor. Ou konpran, par rapor a sa. An tou ka, dan in formasion de maloya, néna touzour dé instriman k'i retrouv toultan, sé le roulèr avèk le kayanm. Hein, le kayanm, lé pou, hein, le koté in ti pé pli égi, pi le roulèr, in koté in pé pli grav, hein. Ouais, mé lé zan, kan zordi i di kayanm, lavé in ot non avan sa, hein. Ouais, mé pétèt ke Christian i koné, non ? Christian, sété koi lot non ? Té kavia ? Akoz té apèl kavia ? Té kout shèr ? Té apèl kavia ? Hein ? Ah oui, voilà, René Paul, donn amoin mikro. Pran le mikro, hein, voilà. Hein ? É poukoi ? Parske néna dé ti grin dedan ? Hein ? É lontan, kan té mèt lé ti grin dedan la, té mèt lé grin job, hein, mé ke pa zot i rapèl le grin job, sa rod dan le bor la rivièr, hein, le ti grin job la. É pi apré, té di konmsa, hein, kan té pti, té di konmsa, fo pa tro alé rod le grin job si sé pou zoué avèk, parske grin job, li fé pou mové sor, pou bann moun, li fé, li zoué dan zafèr konmsa, hein. Mé té rakont anou zistoir pou pa nou sa dan le bor la rivièr, hein. Hein, esplik amoin in ti kou la. Kèl grin mèt dedan ? Kaskavèl, té pa bon mèt dan kayanm. Ah bon ? Grin job, i pé, hein. Job té pé. Ouais. Hein, hein. Job, safran maron. Safran maron. É mintnan, dan le kayanm la, kosa néna ladan la ? Ladan, safran maron. Ladan, safran maron ladan. Dakor. Hein, é bann kayanm, banna i fé de fason industrièl, i vann bann marshé é tousa la. Banna i mèt grin mayi dedan, non ? Ah, sa oui. Mé le problèm, sé ke apré le grin mayi la, hein, si ou la poz ali laba, ou pa itiliz pandan in bout de tan la, li jèrm, li, dan la, hein. Ouais. Ében, fo mi tout trap ali. Hein, in bon kayanm, i fo le grin grin safran maron. Safran maron, hein. Sa néna in ti ponpon rouz kan ou kas, apré néna tout ti grin dedan la. Ou koné, nou koné sa, nou. Dan le bor la rivièr osi, i trouv sa, hein, dan le bor la rivièr. Tousa, mé fo rodé. Hein. É apré, néna in roulèr laba, hein, é le roulèr, sé touzour avèk in po kabri. Hein ? Sa po bèf, sa. Eh, Freddy ? Sa, sé in po bèf, sa ? Oui. Ah bon, dakor, alor, parske dan le tan lontan, lavé bonpé plis de bèf ke de kabri. Oui, hein ? Sa sé po bèf, la, la po kabri, sé plito plis pou tanbour malbar, tanbour malbar, hein, hein. É roulèr, sé la po bèf. Ouais, ouais, ouais. Le po lépé, lé méyèr, an fèt. Hein, hein. Sé le son i sort plis. Ouais, ouais. Néna dé troi kamarad, in kou, néna ni la tié, hein, tié sèrf shé nou laba, la fé in bon kari lor d'in émision de kuizine la-o, hein, é la po zot la ramasé, la di konmsa ke la po zot i fé zot roulèr osi. Donk, i vé dir ke avèk la po prèsk tout, ke se soi kabri, ke se soi le bèf, ke se soi machin, i fé in roulèr avèk. Ouais, mé bon, la po kabri. Non, ou pé fé. Mé apré, le son pa parèy, hein. Le son pa parèy, alor. Ouais, la po kabri, lé pli klèr. Moin, mi koné, moin. In kou, moin, mi rézèrv la po labatoir. Banna la donn amoin in po toro. Po toro pa bon. Po toro pa bon. Po toro i plé pé. Ah, sa, ou koné in po ke sa ? Sa, sé in po zénis. Sé pa sa, bon, ou koné pa. Ah. La po zénis, bann vash. Bann vash. Lé pli mins, biensir. Hein, hein. Lé pli sonorité. É le son lé méyèr, sé in ti kou le son. Sèl-la, oui. Ah, ouais, ouais. É konm bann malbar la bezoin shof la po toultan, fé rédi le po, kan i zoué avèk in roulèr konmsa, la pa bezoin ditou ? Roulèr, sé zis, dizon, mèt ali in pé o solèy, néna in pé, i mèt avèk la diot fé, ouais. Le son lé méyèr pou mèt in pé o solèy. O solèy ou la diot fé, lé parèy, i sanz pa rien, an fèt. Ouais. É le solèy lé méyèr pou in roulèr. Le problèm, sé ke zot sa an Frans, laba, apré, ke zot sa zoué dan la nèj, koman zot i fé ? Mé kan i fé, an Frans, ou koné kosa i fé ? Hein ? Mé pratikman, an Frans, plizièr foi roulèr. Mé moin, mèt in spot, ou mèt dedan. Mèt in spot dedan, shof ali. Mèt in spot dedan, shof ali. Ah, ben ouais. Voilà. Mé atansion, fo konèt le dégré, hein. Hein, hein. Sa i mèt koté la po, sinon sé kui, hein. La po i déshir, hein. Moin, mi pé dir, moin. Lé bon. Moin, mi fé sa, moin. Hein. Voilà. René Paul, ou néna in morso ke ou sa fé pou nou, hein, tout de suite, la, in morso in ti pé plis shantan. Li lé, i komans dousman. Hein ? Oui. Li komans dousman. Oui. Li fé pans amoin plito in balad k'in maloya, hein, parske maloya, oui, kan ou pans maloya, ou di sa tir, sa va té mèt atèr, ou sa dansé. Oui, voilà, oui. Sèt-la, sé plis pou ékouté plito, hein ? Pou ékouté, parske maloya, ou na maloya andiablé. Oui. Ou na maloya la pousièr, maloya boug i, la roulèr i tap la. Li sort déor, néna in robiné, i mouy la tèt, li arvien. Ah bon ? Mé sèt-la, la, na dé maloya, défoi, i fo lé repozan. Ouais. Ou voi ? Lé a lékout. Mé lé zan i dans isi, hein. Donk sa, sé in zanr kabaré, si ou vé, in zanr balad, si ou vé. Ouais, ouais. Mé ladan, pa tro lour, ou atann, ou atann talèr, hein, lé pa tro lour, sa. I apèl Kritiké. Ouais, ouais. Sé in morso lontan ma konpozé. Lontan, sa tousèl, moin. Mé apré, a in moman doné, in kou, moin té pou répété, èl, sé mon konsèy, li vé shant lo morso avèk moin. Ouais, ouais. Pi, li la fé in ésé, mé apré, li la shant avèk moin, li fé konmsa, mintnan, mi shant avèk èl, konmsa, lo morso. Néna in pé d'moun la di, néna maloya pou dansé, épi néna maloya pou pléré. Ah oui. Oui, sa, néna tout. Maloya pou pléré. Si, si. Hein ? Néna maloya pou pléré. Hein. Atansion, Jean-Claude. Hein. Ou na maloya, sé sa, lé zan i koné pa. Ou va pa ni fé maloya konm la. Fé maloya, mé sé ke pa vréman lo maloya li mèm. Parske o débi, nou na kabaré. Kabaré, ou koné ke sa. Ouais, ouais. Sé sèrvis la fami i fé. Lé relizié pou lé défin, plito, la. Relizié, sa, lo relizié. Mé sa, néna fason zoué sa, hein. Ah bon ? Néna fason sa. Sa, tout sa ou antann dan laba la. Ou sa pa amenn sa déor, hein ? La pa bon. Sa atann dan. Roulé andan, roulé andan. Roulé déor, sé in not afèr. Kan moun i ariv, sa lèv, na manzé pou boir, la, sé in not afèr. Ah bon ? I mélanz pa. Sé la, néna pléré ladan. Dakor, alor. I apèl sa boukan. Boukan. Dan boukan, néna pléré. Ouais. Lo bob i zoué, in roulèr, sé tou. Ouais, ouais. In ti kayanm an fon. É apré, ou shant ali. Ou koné, konm in blues, si ou vé. Ouais, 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 ouais. In blues, hein, ou shant ali, la fami lé la, tout. Sé rienk la fami, sa. Sé pou sa mi di, moin, konmsa, mon maloya, sé konmsa, a in moman doné, li repoz, a in moman doné, li osi, konm ou shant lo morso Kritiké, parèy. Dakor, alor, lé bon. Voilà. Eh, mi sava, mi lès azot fé lo morso, lé bon ? Ok, lé bon, lé bon. Hein, an duo avèk Chantal, lé bon ? Lé bon, pa de sousi. Hein, avèk tout lé zot instriman, lé bon, na Johan, lé bon, na Christian, na Maximin, la, avèk zot. Moin, mi sava, mi lès azot, lé bon ? Alé, a tout de suit. Tienbo la pa kritiké, maloya la pa badina. Kosa moin va di, valèr mon péi. Tradision, mon nasion, mon kalité, papa, momon la donn anou. Tienbo la pa kritiké, maloya la pa badina. Kosa moin va di, valèr mon péi. Tradision, mon nasion, mon kalité, papa, momon la donn anou. Tienbo la pa kritiké, maloya la pa badina. Kosa moin va di, valèr mon péi. Tradision, mon nasion, mon kalité, papa, momon la donn anou. Tienbo la pa kritiké, maloya la pa badina. Kosa moin va di, valèr mon péi. Tradision, mon nasion, mon kalité, papa, momon la donn anou. La amenn amoin laba, la amenn amoin isi. Koté ma fine arivé, la amenn amoin dan kabaré. La amenn amoin laba, wayo, la amenn amoin isi. Koté ma fine arivé, la amenn amoin dan kabaré. La amenn amoin laba, wayo, ki koté nalé, la o Piton Yasint, lo son roulé alo tour mon péi. La amenn amoin laba, wayo, ki koté nalé, la o Piton Yasint, lo son roulé laba Sin-Pièr. La amenn amoin laba, wayo, ki koté nalé, la o Piton Yasint, lo son roulé alo tour mon péi. La amenn amoin laba, o, ki koté nalé, la o Piton Montvèr, lo son roulé laba Sin-Pièr. Si malé, si malé, si malé, Si malé, ma rant bonèr. Si malé, si malé, mi rant pa tro tar. Si malé, si malé, si malé, ma rant bonèr. Si malé, ma rant bonèr. Si malé, si malé, mi rant pa tro tar. Si malé, si malé, si malé, ma rant bonèr. Si malé, ma rant bonèr. Si malé, si malé, mi rant pa tro tar. Si malé, si malé, si malé, ma rant bonèr. Si malé, si malé, mi rant pa tro tar. Ébin, nou revoilà apré se morso. Se morso pou pléré, in ? Ou la asiz dan in koin, ou antann lodèr, é lodèr roulé, la, ou na frison i lèv dsi lo bra, tout, in ? Non, mé si ou na in marmit, ou na fé d'boi d'kaz, in ti kuizine d'boi, kan ou mèt sa si d'fé la, marmit la, ou kout morso la, apré ou di manzé kui pa. Ah bon ? Apré ou pran in kalimé, ou souf d'fé. Mé sa la pi sa konm la. Sa lontan, mon koté, maloya, dan la kuizine, té souf d'fé, té kout maloya. Oubien fé kui manzé in ti pé, ke nou Basin Labou laba. In ? Ah, bin oui. Voilà. Fo nou vien, in ? Non, zot la fine ni la dèrnièr foi. La, i fo zot i vien fé kui. Dèrnièr foi, zot la ni pou... Ah, zot la fé kui ? Ah, zot dé, zot la ni an aspèr kui, konm i di, in ? Voilà, voilà, voilà. La, sé pou fé kui mintnan. Pou fé kui, voilà, voilà, lé vré. Voilà, voilà. Avèk, zot la u lokazion, kan zot la vni shé nou, dèrnièrman, la, donk lémision, èl lé la. É avèk in formasion de gospel, in, dé gospel de Madagascar, Chantal, ou rapèl, in. Zot la u lokazion de shanté osi avèk banna. Ah, té gayar, in. Sak i vé dir ke kan ou lé shantèr la, ou pé adapt aou in ti pé a tout lé sitiasion. Biensir, tout, biensir. Mé la pa tout shantèr La Rényon ki fé sa, in. Moin, mi pé dir karéman. Dabor, pé shantèr La Rényon, i shant, li, pé kan i pé fé afèr konmsa, défoi, li di pa li gingn pa, in, mé li oz pa, ou sinon, li vé pa, ou konpran la ? Ouais, ouais, ouais. Si mi sort kèk shoz, in sinp afèr, in group, mi sit pa lo non. Moin, in shantèr, moin. La pa pasé pa lontan, sa. Normalman, li té zoué par la. É lo responsab la di, koné pa lo koman lé la. Shant in morso. Ou koné sa laba ? Banna la di non. In. Ah oui. Non, shakinn son shakinn, é i mélanz pa. Sé sa, sa, moin. Aïe, aïe, aïe. Sa la mark amoin, sa. In. Sa ankor. Non, ankor La Rényon, sa fé konmsa. Ah, moin, non, moin. In boug i bézoin shant maloya, sa, shant, ou moun, o kontrèr, fé amoin plézir. Ouais, ouais. Non, konpran la ou. Mé non, ankor La Rényon. Mé la prèv, la dèrnièr foi, ou lé vni fé la kuizine avèk nou, ou la arivé, nou la mélanzé, nou la fé in afèr tout. Voilà. Mé sé sa, léspri, fo sa konmsa. I fo pa léspri di, ah, moin la fé, moin la shant, moin la fé in album. Bin, sé moin, sé moin. Bin non. Moin, dépi mi shant, mi rès parèy, moin. Ouais, ouais. Mi shanz pa, Jean-Claude. Hein ? Poukosa shanzé ? I sèrv a rien, ou shanz. Ouais. Donk, mi sa poz azot la késtion, sé koi lavenir, sé koi le fitir ? Kosa zot sa préparé ? An tou ka, néna in shoz ke mi koné, sé ke zot i shanz pi, zot i rès konmsa mèm. Ah, mi shanz pa. Hein ? Zistoman, i tonm bien an késtion, la. Ouais, ouais. Alor la, koi néna an préparasion, la ? An préparasion, an préparasion. Alor, mi prépar pou le moi d'oktob in gran spéktak a Sin-Pièr. Moin la vi, ma fé in prozé avèk Kevegan, in prozé i apèl Koulèr Kabalèr. Ouais. Maloya séga, avèk dé zinvité, é nou prépar bonpé d'shoz ladan. Zistoman, ou lé invité se soir-la, parske Kanal Austral TV, di TV konm la. Kanal Austral TV, oui. Voilà, ou lé invité osi. Par rapor a sa, mani, de tout fason, voilà, sa sé in prozé dabor. Ousinon, dimansh, bin, nou zoué. Dakor. Kabalèr i zoué dimansh. Hein ? Mi pé di aou sa ? Eh ben, di si ou vé. Voilà, nou zoué o Ti Kré dimansh, Lèrmitaz. Dakor, alor. É dimansh proshin, nou zoué Sin-Pièr. Bon, zot tou le tan, zot lé an sorti. Le 21, le 21, moin lé boulodrom Sin-Pièr. Dakor, alor. Toultan mi sort, moin. Zot lé an sorti toultan. Ah, toultan. Hein ? Moin, moin sé in boug, mi bouz bonpé, mi sort lotel, ninport ousa. Mariaz, batèm, boug i apèl amoin. Amèn mon kli, mi shant. Féstin, la kominyon, batèm, kréol, tié koson, poul, lapin. Té morso la. Hein, la bien marshé sa, hein. Dépi 95, ziska zordi, demoun i domann amoin sa ankor. Hein. É ou koné lafèr la ? La fine domann amoin in klip, ma pran in klip la-dsi, hein. Pran in klip. Ben, mani, waouh, Ouais, ni tonm, moin, tonm. Hein, é Chantal, Chantal, la ou, sé koi out bann zanbision pou lé proshèn zané, sa i di, fé in album pétèt an solo, kisa i koné, si Bondié na pitié, on ne sait jamais, non ? Hein ? La koupé. Atann, la, pran sèt René Paul, voilà, hein. Sa sé lé zinkonvénian de la télé, sa, hein. Voilà. Si Bondié na pitié, oui. Ouais, hein. Mi fé in CD, in single, koman i di sa, in single ? Ouais, in single, hein. Ben, avèk la gras Bondié, konm di, hein. Lé bon, ou koné déza kèl morso sa fé avèk ? Ben, mon promié morso mi fé, sé le morso Momon. Ah, dakor. Oui. Sa, nou la antandi talèr, la. Oui. Hein ? Dakor, sa sé pou, an fin de kont, in shanson mi vé mèt si in CD pou tout lé momon, konpran ? Ouais, ouais. Moin ke, lé bann momon, néna zanfan an Frans, partou, dan le péi déor. Ouais, ouais, ouais. Hein ? É omoin, néna in ti pansé, néna in lékout. Voilà. Hein ? Dakor. In vré fé d'aktialité, konm i di. Ouais. Hein ? Parske bann zanfan lé an déor, bann momon isi, i soufèr in pé, na bonpé, na bonpé. Voilà, voilà. Na zanfan lé dan péi la guèr, na in ti pé partou. Voilà. Sé in pansé, an fin de kont, sé pou lé zanfan é lé momon osi an mèm tan. Lé bon alor, OK alor. Bin, zordi nou avé avèk nou pa mal de pèrsone. Navé Yohann, Yohann, Freddy, poukoi mi di Yohann, moin ? Ma tronpé moin la. Freddy. Oui, oui. Freddy, aou avèk out roulèr la, ou lé in ti pé pèrkisionis konmsa, i di sa. Oui, oui. Mé ou zoué osi dot zinstriman de pèrkision osi ? Roulèr, défoi, tazantan, in pé djembé, in pé de tout, koi, polivalan, ouais. In pé de tout. Ouais. É i ariv aou osi, si par égzanp, in zour, la arivé, néna inn i zoué roulèr, é la poin pèrsone pou zoué kayanm, ou trap lo kayanm, tout, tout. Oui, sa la arivé, mé bon. Sa la arivé. Sa la arivé. Sé sa, konmsa i aprann bann moun, dan le maloya, voilà, voilà, voilà. Épi apré, Christian, aou avèk out kayanm, dopi 30 an, 40 an, avèk in kayanm dan la min ? Non. Avan, sété koi ? Avan té roulèr. Avan té roulèr alor ? Avan té roulèr. Apré, ni kounga, djembé. Ouais, pran pa mal, sa di ou na fé si roulèr la. Non. Banna di konmsa, kan ou lé roulèr la, vo mié in pé k'ou lé jenn, parske dèk fine gingn madam la, madam i vé pi. Avèk la min i devien tro dir, té. Fo shoizi. Bin, sé pa... Apré, mintnan, kayanm alor ? Mintnan, kayanm, kayanm, pi i shant osi. I shant osi in pé ? Ah, super alor. La soukoup ? Koman i fé sa ? Na mèn ali, li va mèn amoin. Na mèn ali dan la soukoup. Non, fais le couplet, couplet. In ti kou, kouplé la. In shofèr komisièr, Aksèl té la, poin lé mé, na ke li. Son volan dan son min, li va mèn anou dan la soukoup. Ah, dakor. Bon morso alor. Dakor alor. Épi apré, Maximin, Maximin Badin. Maximin, aou la té, ou la touzour été dan kèl instriman ? Ou la shant in ti pé osi ? Si, a part dansèr, parske ou la di amoin talèr ou té dansèr avan, mé apré ? Si, de 2011, ansanm avèk le group, l'association Lambélié, moin, Kalay. Ouais, ouais. Bin, nou la fé maloya épi morso éléktrik, mèt gitar dedan. Donk, in pé gitaris osi ? Ou zoué in pé gitar osi ? Non, non, sé akonpagné. Akonpagné la gitar. Ouais. Dakor, voilà. OK alor. Bin, lé bon alor, an tou ka, mèrsi bien. É René Paul, nou artrouv proshèn foi alor, non ? Koman i fé pou zoinn azot, si néna kèlkin la i rogard anou, la bezoin d'in prestasion ? Bin, OK. OK, manifestasion, i mank pa, séga, maloya, tout. 06 93 60 89 06. Lé bon alor, OK, Richard la ékri la desou la. Ouais, an gro, la ékri desou la. Richard, mèt an gro desou. Ah, mèt an gro la desou alor. Lanbians la mèm. Lé bon alor. An tou ka, mèrsi bien. Mèrsi osi, parèy. Mèrsi bien, Chantal. Sé in plézir. Mèrsi bien tout le monde. Épi apré, nou artrouv la proshèn foi dan in ot émision. OK. La proshèn foi, i paré, i fé la kuizine. Oui. I paré, Chantal i paré i fé la kuizine. Lé bon ? Oui, lé bon. Alé, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou, bien sir, sur Kanal Austral. Alé, à bientôt.